Ombria. Le gesta del Lax Venex. Revision critica de Renato De Paoli. Contè da Virgilio. Esio, re dei Pelasgi, o Fidante, o Fetonte, re de l'Epiro, quando el s'à meso a esplorar sto arcipelago del grande lago Veneto, comodo al comercio, per via de la posibilità de caricar un'infinità de barche su l'acua, fato de mar de acua dolse, drento riparà dai lidi, da quel che vegnea ciamà oceano, che l'era el mar esterno, quelo che adeso ciamemo Adriatico o Mediteraneo. Riparà dai lidi de l'oceano, lo dixe Strabone, lo dixe Plinio el Vecio. L'era pien de isole siore de tanta acua. Sto Esio, re dei Pelasgi, o Fidante, el s'à fermà su sto Aesis, su sta acua, e coi pali sacri, la torba e la crea, el s'à fato la so isola. E su sta isola el s'à fato la so casa, la so vila, come era costume dei popoli de ci abitava el lago Veneto, Lax Venex, come gh'è descrito nela piera che gh'è nel museo de Vicenza de Santa Corona. E in sto Lax Venex el volea fondar la sede o la so metropoli de un novo regno. E el volea darghe a sta acua sacra el so nome, come in efeti el ghe l'à data, ma in onor del fato che el s'à negà drento in sta acua. E cosita s'à intitolà Fidenza, su l'Aesis. Sto re el s'à fato signor lì nei dintorni, intitolandose re de l'Aesis, e s'à fato anche batar dei schei col simbolo reale del so nome e co le parole Rex Aesis, re de l'Aesis. La cità de l'Aesis l'è stà dopo ciamà Aesis, Aesinates, e anche i so popoli. Sta acua sacra vien zo da mile limpide fonti, da le Alpi agli Apenini. Dopo aver bagnà tante isole spampinele, se slarga nel lago Veneto, Lax Venex. Ostiglia, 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 dixe la Tabula Peutingeriana del 2° secolo dopo Cristo, in copia a Viena. Ostiglia, na zona ostile o foce su acua che ndava da Mantova a Ravenna. Acua. E poi in sto mare interno, ciamà anche dei Sete Mari, sboca, sta acua la sboca oltre i lidi sabiosi, quei che ancò gh'è atorno Sotomarina, i lidi de sora, Cavalin de Jesolo, e quei che gh'è de soto, Rosolina, ecetera. Oltre sti lidi sabiosi, ne l'antico oceano, Strabone, contien tanti pesi. E Strabone l'à scrito che l'Aesis l'è tuto navigabile. Quei che dà tale origine a l'isola de l'Aesis agiunge che el re el gavea dato el nome a l'acua anche a la so isola, ciamandola apunto Aesis, in memoria de quela de un simile nome in Grecia, in Macedonia e in Epiro. Ne l'Aesis gh'è anca un enorme bosco sacro dedicà a Zeus o Giove. E el novo re, ne la so nova isola, ne la cità, su l'Aesis, l'à volù tirar su anche lu un tempio a Giove e a Zeus, par far i sacrifici e par aver auspici favorevoli.